Cultuuragenda. Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Dave, goedenavond. Ja, goedenavond, Reinier. Goedenavond. Dave van Ewijk, en ja, wie kent hem niet natuurlijk, hier in de regio wijd en zijd bekend. En daarbuiten ook, Dave? Begint langzaam, zeker, zeker, zeker. Begint, ja, is nooit te laat om ook elders door te breken, hè? Eens, eens. Alles op zijn tijd, alles op zijn tijd. Ja. Wij hebben Dave een tijd terug hebben we hem uitgelicht. Maar even kort, Dave, naar jou. Wie ben je precies en wat doe je zoal? Ja, goed, zoals de meesten me kennen, ik ben Dave van Ewijk inderdaad. 2 jaar geleden we begonnen met zingen. Vorig jaar inderdaad onder de hoede van Danny Pauwels en Mario Pauwels een plaatje uitgebracht, Houd mich vast, Limburgse versie. En ja, tegenwoordig zijn we andere gebieden aan het betreden, zeg maar. Ja, daar komt dadelijk meer nieuws over. Ja, je mag wel een tipje van de sluier oplichten, maar niet meer. Dus blijf bij ons, blijf luisteren. Freddy Fender, je hebt een medley gemaakt van Freddy Fender. Waarom Freddy Fender, Dave? Freddy Fender ligt heel fijn in het gehoor, vind ik. Het is een, ja, een heerlijke medley. Ooit gekregen, ja, die was vorige week hier, Karel Verspaget. Kareltje, ja. Karel heeft me die toen toekomen en ja, ik vond hem gewoon lekker. Ik zing hem lekker en ja, ik heb tegen Karel gezegd: "Neem maar op." Ja, dat was 2 weken geleden trouwens, 3 juli. Oh, want 2 weken geleden, ja. Ja, vorige week stonden we nog driftig de finale van het EK voetbal in te gaan. Dus ik had vorige week woensdag even de boel afgelast. Lekker. Nou ja, goed, eigenlijk had ik gewoon door kunnen laten gaan. Maar goed, de gasten wilden niet komen vorige week. Die wilden ook naar die voetbalwedstrijd kijken. Snap ik. Ik zeg: "Nou, dan, ja, ik ben ook voetbalfanaat, dus dan gaan we dat doen." Zeker. Freddy Fender, natuurlijk tijdloos. We gaan eens luisteren naar de medley die jij daarvan in elkaar gestoken hebt. Lekker. Freddy Fender door Dave van Ewijk. de verdad y te da felicidad. Te deseo lo más bueno para los dos. And if he ever leaves you blue, then just remember I love you and I'll be there before the next teardrop falls. Yes, I'll be there before the next teardrop falls. Oh yeah. Oh yeah. Ja. Dave, je zei net 2 jaar geleden pas begonnen. Ja, kom op zeg. Had jij nooit eerder ontdekt dat je kon zingen? Ja, tuurlijk wel. Ik sta al heel lang op het podium. Maar ik heb meestal altijd verscholen gezeten, achter mijn potjes en mijn pannetjes. Ik zat altijd in een hoekje op het podium. Dus. Drummen? Drummen, ja. Achter de potjes en pannetjes. Ja. Ik zat altijd verstopt. Maar waarom dan toch die stoute schoenen aangetrokken om te gaan zingen? Ja, goed, op het podium natuurlijk, hè. In het verleden met Guy Verpouwen gespeeld. Daar zong ik natuurlijk ook al. Ja, de wereld, of de muziekwereld een beetje verzadigd qua drum, et cetera. En ja, ik wilde toch wel wat gaan doen. En aangezien dat ik, ja, de mogelijkheid had om te zingen, toch die keuze gemaakt om solo te gaan. Ja. In ook van die allereerste, Bruine ogen huilen niet. Ja, ja. Ja, ja. Heb jij een vriendin met bruine ogen? Nee, helaas, die heeft ze niet. Ja, nee, dan was het een inkoppertje geweest, hè? Die heeft ze niet, die heeft ze niet, nee. Goed, wat kun je zeggen van het nummer? Het is een cover, denk ik, hè? Het is een covertje, inderdaad, van Wesley Pons heeft hij gezongen, inderdaad. En ik hoorde hem, ik kreeg de band van iemand. En ja, hij sprak me aan, ik vond hem leuk, leuke accordeonpartij erin. En ja, opgenomen. Dave van Ewijk met Bruine ogen huilen niet. Je hoort het, hij zingt Engels, hè? Freddy Fender. Nederlands. Frans zal het wel niet zo liggen, hè? Je ne parle pas français. Ja, Frans Bauer natuurlijk wel, maar dat is weer wat anders. Beetje Frans, beetje Duits. Beetje Frans, ja. Een beetje Frans, beetje Duits. Ja. Het Duits gaat er ook nog aankomen, maar dat vertellen we nog niet. Ah, nee, dat vertellen we niet. We blijven nog even achter de coulissen. Kan een man geen tranen zien? Zijn zonnig hart wordt dan te klein misschien. Al wat hij lief heeft, wordt door hem verwend. Een mannenhart klopt dan met temperament. Als dus een meisje aan het huilen gaat, heeft zij verdriet wat op mij overslaat, dan wil ik mee gaan huilen. Als zij bij mij komt schuilen, dan kussen wij het verdriet voorbij. Bruine ogen huilen niet, tranen spreken van verdriet. Dat zijn wolken voor de zon. Meisjes moeten vrolijk zijn, rode ogen doen zo'n pijn. Druppels uit de liefdesbron. Bruine ogen huilen niet, tranen spreken van verdriet. Lieveling en medelijden. Het is mijn sentiment misschien, maar ik kan geen tranen zien. Je moet lachen tegen mij. Dave van Ewijk en Bruine ogen huilen niet. Straks het grote nieuws. Dave, nog actief geweest de afgelopen weken? Ja, natuurlijk hè. Uiteraard, uiteraard. Waar kunnen de mensen jou binnenkort nog zien? Heb je nog ergens iets in de agenda staan? Oh, ja, ik ben binnenkort zelf op vakantie. Ja, nee, dat moet ook gebeuren. Dat hoort er natuurlijk ook bij. Even uit je hoofd. Ach, ze moeten gewoon, je moet het gewoon in de gaten houden. Gewoon even in de gaten op de socials en dan... Even op de socials in de gaten houden en dan vind jij Dave wel. Hij heeft nieuws te melden, want ja, vertel Dave. Ja, laten we beginnen. Dave van Ewijk wordt Dave Ewig. Dave Ewig en Ewig met één E. Ja. Ewig met één E. En dan weet u natuurlijk al waar hij naartoe wil gaan. Vertel. Wij gaan Duitsland in. De Duitse markt op. De Duitse markt op. En wat was jouw ingeving om dat te gaan doen? Een beetje de ingeving was, verschillende mensen hadden me al aangesproken van ja, het klinkt goed als je Duits zingt, het ligt je lekker. Ja, goed, affiniteit met Duitsland. Duitse taal als kleine jongen eigenlijk ook goed ingegeven. Dus ik kon er goed mee weg. En ja. Wir sprechen hier vloeiend Deutsch. Ja, ne? Vloeiend, vloeiend. Vloeiend. Aber sicher. Für uns ist das kein Problem. Wir können Deutsch sprechen, wenn wir das wollen. Und wir können uns verstehbar machen in Deutschland. Ne? Ja, sicher, sicher, kein Thema. Machen wir. Kein Thema. Ja, dan gaan we langzaam naar de nieuwe release. Zeg iets over het nummer. Ja goed, het nummer is geen Duitstalige productie, zeg maar. Ik wilde per se iets anders wat andere mensen doen. Dus we hebben een schlager gemaakt op een reggaetonbeat. Ja goed, apart. Ja, dat krijg ik ook als reactie terug. Ik wilde gewoon iets van deze tijd. En ja, nogmaals, anders dan anders. Ja, daar is dat nummer eigenlijk een beetje uit ontstaan in samenwerking met de Royal Music Productions. En Guido Morsblech uit Duitsland heeft de tekst geschreven. En ja, samen hebben we dit samengevoegd. Dus het is een spiksplinternieuw nummer. Het is geen cover. Helemaal niet. Van noppes nada. Van noppes nada. Ja. Hij is helemaal nieuw. Guido Morsbach. Morsblech, ja. Morsblech, ja. Ja, ja, ja. Dat is, ja, de schrijver van het liedje. Ja. En Lei de Bruin, hè, Royal Music Productions. Ik ken Lei uiteraard ook. En normaal gesproken, als je de muziek van Lei hoort, dan denk je van, hé, ja, dit is Lei. Maar dit is totally new. Ja, hoe moet ik dat heel vrolijk zeggen? Lei verklaarde me in het begin ook een beetje voor gek. Van, ja, jongen, wat ga je doen? Nee, vertel gewoon wat er gebeurde. En Lei zal je dat niet kwalijk nemen. Want jij legt jouw DNA erin. En Lei doet dat op zijn manier. Eens. Vertel hoe het tot stand kwam. Ja goed, ik heb op een gegeven moment Lei opgebeld en ik heb tegen Lei gezegd van, ja luister, ik wil wat anders dan anders. Ik wil een schlager op reggaetonbeat. En Lei verklaarde me in eerste instantie voor gek. Hij zegt, ja, waar moet ik beginnen, zegt hij. Wat is dit voor wat? Ja. Uiteindelijk hebben we wat gesprekken gevoerd en ja, we hebben wat dingetjes bij elkaar gelegd. En hij heeft het beatje gemaakt, daar heeft Guido een tekst op geschreven. En ja, daar hebben we wat samen aan geknutseld. En ja, daar is dit eigenlijk uitgekomen. Hoe lang hebben jullie eraan geknutseld? Want dat vind ik altijd zo belangrijk. Hè? Er ontstaat iets en dan wordt er geschaafd aan alle kanten. Ja. En dit moet nog wat bijgewerkt en dat moet nog wat. Hoe lang is daar bij jou in gaan zitten samen met Lei? Ik heb Lei de opdracht gegeven in februari, na de carnaval. Hij is 2 weken geleden is hij uitgekomen. Dus ja, tel uit je winst hoe lang dat daar overheen gaat, zeg maar, voor een beetje goede productie neer te zetten. Ja, het is wel een nummer waar u voor mag gaan zitten, beste kijkers en luisteraars. Het duurt 3 minuten 52. Ik zou zeggen, Dave Ewig. Hier komt de spiksplinternieuwe van hem, Dave Ewig, met Träumen mit dem Sommerwind. Blaues Meer, Eis und Sand, alles ist so wie im Märchenland. Und ich fang an zu träumen. Der Sonnenschein lädt mich ein, ich geh barfuß durch den warmen Sand. Doch bin ich nicht alleine. Denn du bist bei mir, gib mir deine Hand. Wir fliegen zu den Sternen, weil wir so glücklich sind. Ja, du bist bei mir, gib mir deine Hand. Wir träumen mit dem Sommerwind. Der warme Sommerwind unter schönen Palmen. Da muss ich träumen mit dir immer los. Komm, lass uns tanzen bis hoch zu den Sternen. Wir bleiben heute nicht vom Glück verschont. Der Himmel ist geöffnet, die Sorgen haben frei. Lass uns träumen unter Palmen. Ich hör die Wellen singen, sie laden uns rein ein. Lass uns träumen mit dem Sommerwind. Lass uns träumen mit dem Sommerwind. Träumen mit dem Sommerwind van Dave Ewig. En knoop het in uw oren, Dave Ewig. Een, ja, een goed bedachte Duitse artiestennaam, Dave. Hè? Ja, hij is inderdaad... de fotograaf kwam daarmee. Ja. Oh ja, hij vereeuwigde jou. Dus hij dacht meteen van, daar maken we Dave... Het was een zij, hè? Het was een zij. Oh ja, oké. Ja, dat wist ik niet. De fotograaf. De fotograaf. Träumen mit dem Sommerwind. Ja, lekker reggaeton beat, waar je inderdaad lekker op los kunt gaan en waar je niet zo wild op hoeft te dansen als met Pedro daar straks. En verder trouwens niks mis mee. Maar ja, wanneer denk jij dat we daar op de Duitse markt iets van gaan horen? Hoe ver ben je? Ja, we hebben natuurlijk wat balletjes uitgeschopt, zal ik maar zeggen. Ja. Vrijdag komt de clip online, die wordt gereleased om 10 uur 's ochtends. Oh, dat is dan belangrijk om in de gaten te houden. Ja, hè? Absoluut, absoluut. YouTube in de gaten houden inderdaad. Vanaf vrijdag 10 uur staat hij online. Dave Ewig met E-W-I-G. Ja, heel goed, heel goed. Ja. Ja, verder het verhaal, ja, waar we mee bezig zijn, er zijn zich om me heen wat mensen aan het verzamelen qua ja, sponsors, management, zeg maar. Management, zeg maar, et cetera. We hebben wat balletjes uitgezet en ja, daar zijn we mee bezig. Dus er zit van alles in de pen. En een goede voorbereiding is het halve werk. Precies, hè? Precies. Maar je zou toch wel denken, hè, Träumen mit dem Sommerwind, die moet niet in de winter uitkomen. Nee, daarvoor hebben we hem nou, wilde ik ook per se nou in de zomer laten uitkomen. Ja, uiteraard, zeker. Een zomers deuntje. En als de zomer dan nog maar even lang nazomert, dan is het helemaal goed. Dan is het helemaal mooi. Dan is het helemaal mooi. Maar het komt allemaal goed. Komt allemaal goed. Wil je nog iets aan toevoegen, Dave? Of zeg je van, nou, het was weer leuk om bij jou te zijn en de nieuwe release te horen? Ja, weet je, allereerst wil ik jou natuurlijk weer bedanken dat ik bij jou in de uitzending mocht zijn. Altijd gezellig, altijd leuk. Ja, daar doen we het voor, hè? Ja, voor de rest mensen, volg me op Facebook, volg me op Instagram, op TikTok. Maar niet in de vakantietijd, dan moet u hem even met rust laten. Ja, dan is het even... Moet hij even bijkomen. Mag ik jou bedanken voor de komst naar de studio? Jou alvast een hele fijne vakantie wensen. Dat je de accu goed mag opladen. Gaat helemaal goed komen, Reinier. En dat jouw Träumen in Duitsland mit dem Sommerwind uit mag komen. Dave, hoi, hè? Top, dankjewel. Hoi, hoi. Hoi.